31 a cefang. O isasaay a sowal i, o pa'icel a pasifana' no wina ni Limuil a hongti. Wawaaw, o kaolahan ako kiso. O nao niketonan ako to sowal a milongoc to Kawas ko sakaira iso. O sasamaanen ako kiso a pasifana' saw? Aka palasawaden ko 'icel iso i 'anof no faloco'. Aka pila'om to payso i tireng no fafahiyan. O nao mitekopay to hongti ko matiniay a demak. Limuilaw, pitengil, aka ka komaen to fadisoso a epah ko hongti, aka ka'anof to ci'icelay a epah ko wawa no hongti. Ano komaen to epah i, matawal to ko rikec no kitakit. Masakahemaw to ko kanga'ayan a tatodong no pakosiya ato mapadesay a tamdaw. O ci'icelay a epah i, o sapakaen to sakapatayan nanay. O fadisoso a epah i, o sapakaen to makesemay ko faloco' a tamdaw. Ano komaen cangra i, matawal to nangra ko kesem ato pades nangra. Pipatado kiso a pasowal to awaay ko tatodong a tamdaw. Pa'adingen ko masapakoyocay ato awaay ko palawinaan a tamdaw. Pipatado cangraan a pa'ading. Do^doen ko mo^celay a pisawkit cangraan. Pipa'ading to pakosiya ato misemsemay a tamdaw, han ningra. Ano pakatama to matanengay a fafahi i, ikaka no 'odo' ko nika tadamaan noya fafahiyan. Miti'er ko fa'inay ningra i cingraan. Caay ko cacango'ot to saka'orip cangra. Tahatolas no 'orip ningra ko nipipadama to fa'inay ningra. Awaay ko pisipon ningra i cingraan. Malalok cingra a mitenooy to fanoh no siri ato mowa a keliw a misariko'. Matiya o micolo'ay to dafong a tamina cingra. Miala to kakaenen cingra nai cowacowa a maraayay a patayra i loma' ningra. Lomowad cingra to kaniharan a misakaranam. Misilsil cingra to tatayalen no fafahiyan a koli ningra. Mangalay cingra a ciomah, saka tayra cingra a micakay. O nietanan ningra a payso ko sapipaloma ningra to pisafadisosoan. Tanektek a malalok a matayal cingra. Caay katalaw cingra to karetengay a tayal. Mafana' cingra to maloetan no nitayalan ningra. Saka misalafii cingra a matayal. Minoka cingra to malokeliw ningra to tatenooyen, tatenooyen ningra. Maolah cingra a palada' to pakoyocay. Midama cingra to cango'otay. Ano matefad ko so^da i, caay ka roray a miharateng cingra. Nawhani, ciriko' ko paro no loma' ningra a maemin to di^koay. Mitesel cingra to saksak no kafoti'an. O nisanga'an to nga'ayay a mowa a keliw ato talangitangay a kiradom ko riko' ningra. Kahemekan no tamdamdaw ko fa'inay ningra. O kakeridan no niyaro' ko fa'inay ningra. Mikapot to mato'asay no niyaro' ko fa'inay ningra a maro' i 'adawang no niyaro'. Sanga'en ningra ko riko' to safangcalay a keliw, ato safaked a pacakay i patiyamay a tamdaw. Ci'icel konini a fafahiyan, o kangodoan no tamdaw cingra. Matomes no lipahak ko faloco' ningra a miso'ayaw to a ira a demak. O citanengay ko sowal ningra. O ci'ayayay ko sifana' ningra. Malalok cingra a milosimet to tatayalen no loma'. Caay pisatokatoka ko faloco' ningra. Pahapinang ko polong no wawa ningra to olah i cingraan. Mahemek ko fa'inay ningra i cingraan a somowal sa. 'Aloman ko matanengay a fafahiyan, deng kiso a cecay ko ikakaay nangra saan. O nika salongan no fafahiyan i, o mangah, o nika kapah ningra i, awaay ko epoc, deng o mangodoay to Tapang a fafahiyan ko kakahemekan. Nanay marenec cingra to heci no nitayalan ningra. Nanay makahemek i kapolongan no sa'opo ko nika ciepoc no nitayalan ningra.